Pransa kainam i makamung membro i European Union, Al-Ittihadul Urubbi, tun ba i kangun. Nia ba manga pila timan a manga daula. Pamana pedui dan i kamung. Taman sa inanggula ka sia tanu makabong sa ntu pa, di tanu pupusen ka ntu ba. Metu ba. Upama na su kinambitiala, yani mana masla a pinggula. Upama na tidtu na kawatan, nandu u su di pakadama kabatelon, nandu dama kasabutun, na di nin dideta upama na mapanilati la, su nia ba pinggula nu manga lusud tanu, manga kaka tanu ka tidtu upama na masla a pinggula. Nandu di mambitiala sia i nia ba galebek, na dikena kapaninindeg. Kagina dikena ba nalabit sa kanu hadis u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, i ped a masla a kapaninindeg, na kalimatu haqqin inda, su kadalu ka sa bantang, lu kanu inda sultanin jair, lu kanu pegkamal a upama na di papedtidtu, na nanginkanganu nia ba pinakamasla a bantang a dalun, na su katuntut nengka kanu kawagib nengka. Na metu ba su Bangsamoro, na tidtu tinuntut nin su upama kawagib nin sa, upama na kawagib nin sa asa ga apia su madakel a tau sa nayasai. Nayasai ka tidtu-tidtu inia pinggula makaugat. Nandu mapasang a pinggula. Ka su ped a dalun na su baya pan inia sa kapedimbaka. Ka anga-anga ka bukit di ka ipamanta ka nia bai manga dalpa nia. U da upama dikena bu aden lain nia na katambilan sa katulanged a umpungan tanu. Na nia ba. Na taman sa limu nu Allahu Ta'ala. Ka masiken apia di tanu upama labiten i manga upama details na kinakuan ka nauget inia. Taman sa nia ba nauma den su upama na, nia ba nauma tanu nia, aden pilman, aden sampai, dikena upama na istiklal, yani dikena independensia, ugaid na upama na autonomous, tig a basa Arab al-hukmu dzati al-muwassa, autonomous a masla, nia ba balma nia. Kagina yanin kasla, na ala tigin a shakl wizara, mana pasa kuana ministerial. Upama yani mana na aden upama na chief minister, na aden manga upama na manga ministers, labi 10. Na masla inia. Na sia tanu bawang sa kagina mana bunsu na bitiala tanu a, manga mapantek bi kapembitiala tanu sa nia, ka ya masia sa pembitialan tanu na su kinanjangula nu manga lukes tanu, upama magizan i kinauget nin, na u su napagunga nin, sia tanu bawang sa bitiala nia, a ngin i napagunga nu kinapaninindeg u sekitanu. Ka lu sa manga kalukesan tanu ntu a nangaunan den, lu sa kanu kinambunua nin sa Espanyol, andu su mekanu na nalabit tanu ntu ba tidtu-tidtu a napagunga nin, na upama na nambinteni dan na parihala nin su akida Islamia. Na nan ba i pinakamasla sangun a unga na upama na kapaninindeg a Muslim. Ka liu sa nan u di mambinteni na da kapantag u salakun. Ya i mana makasurrender ka su agama nengka. Na nakasampai sa sekitanu i kapianan nin, unga nin, na pagagani tanu. Silan mambu, na yanin a sampai unga nin, na makasurga silan insya Allahu Ta'ala. Su na ikhlas sa kanilan, su da man pa ikhlas, na pangenin ta, na upama na ampunen nu Allahu Ta'ala su manga kabaradusan nilan. Na sekitanu i tidtu-tidtu upama na nakapagani lun. Na nia ba. Ngin i napagunga nia ba kinapanin, napagani lun. Ya tanu kambitiala lun na dua timan. Aden napagunga nin sia sa dunia nia. Sia sa dunia pan na aden unga nin. Na ya masla lu sa akhirat. Na labiten tanu intu ba. Ikaisa nia a napagunga nin sia sa dunia. Pamakikinegen tanu bipia. Ngi bitiala tanu ya saguna, nia tanu na taman, labiten ku sa kanu i ngin napagunga nu kinapaninindeg u upama na Moro. Nian ba, ya nangulu na su umpungan tanu. Magidsan bu ni MNLF, nandu su manga anteni manga tonin, nandu su MI, Moro Islamic Liberation Front, sekitanu manga Bangsamoro. Sekitanu manga Bangsamoro. Na yanin napagunga pagan-paganay lun, na tigin, na parihala su akida Islamia. Yani mana su inipaninindeg u manga kalukesan tanu, na nasumpatan tanu sa yanin mana, na su kaislam i tanu, na nia bun sa sekitanu, makin pan migkabagel. Makin pan migkabagel. Na saya ta mambu na ilay nu a. Apia su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sa kanu paganay a kinambunua sia sa Badr Al-Kubra, na su dapan makambunua na ntu ba i pendua nin a papapaumanan nin, na tigin sia kanu mana nu dua nin, na tigin, Ya Allah, Kadnan ku tigin, na tuman ka salaki su pasad nengka, andu inggay nengka salaki su pasad nengka salaki a ya metu na upama tamabang ka sa makataban su nia ba a grupu, nia ba a grupu na Islam. Enduken tigin, amen tigin ka mabinasa i nia ba a grupu, nia ba a grupu nin a nia, na panun i ka su kasimba saleka maigenden. Ka upama na ya makatau, na ngin i nanggula, nakataban su grupu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kinambunua sa paganay a Badril Kubra. Na nia ba i nanggula tanu mambu. Tinabangan tanu nu Allahu Ta'ala, sa tapi nggalbek tanu manga sabap, na ntu ba pagampagan antu pinakamasla, na su kaislam i tanu antu ba inipaninindeg u manga kalukesan tanu. Yani mana kataupan bitiani akida Islamia iman ba nia, na ntu ba Islam antu. Pamatingka tig u manga ulama, nu akida, u malabit su iman, akida, na ntu bun ba Islam. Amaingka malimud sian al-Islam wal iman, al-akida, na yanin manggula tigin na makapanjangge santu ya rukun a Islam a lima timan, ntu ya rukun a iman a nem timan. Oke, na isama, amaingka isawi kalabitun Islam, na lu den balangun. Metu bun amaingka iman, akida, na lu den balangun. Yani mana parihala su agama-agama tanu agama Islam. Na ikadua a napagunga nin, na su tangga a pagibeden tanu antu ba, inumba antu a paganay pamunu sa sekitanu Ilaga. Taman sa nia be, baga nia be den pedsanguan tanu ka ya man ustu a pagibadan tanu. Pagibadan tanu manga Muslim ka maitu ba sa bitiakun antu. Bitiakun tu sa lekanu. Aya kapembunu sa lekita na panun i kadadag ta, upama na mabinasa, madadag su agama ta. Na ya man pagibadan ta. Ya, tapi ya na mengka itarak ta su agama ta na langun antu ba na taufiq Allahu Ta'ala. Sa tana kinapamikal. Na ngin i nanggula, alhamdulillah ka upama na langun antu ba na upama na kinadsuntuk a natangkis sa mapia. Sa iman na ngapandeng, na pandeng. Ikatelu na napagunga nin, sia be nia sa dunia, langun na nia ba. Na nia be, kinabepat a manga masgit a nia, endu manga madrasa, endu manga tig i na manga marakiz Islamia, migkadakel a benal. Endu nakabepat. San namba na pinanutung i kadakelan san ba, tao ti manga nebedbunuan. Sia sa kanu 70s, na tidtu kinapanutung sa manga madrasa. Na maitu bun i manga masgit. Taman sa nia be apia su Quran. Apia su Quran endu su manga kitab, na ya pinggula na manga kuntra na ipebpunas nilan sa kanu fadalatihim, tig a basa Arab. Ya mana, di ta gegagan i nia pedtalu. Su maledsik nilan, ipebpunas nilan lun be Quran. Na ulian antu ba na ya nanggula, kagina namba langun antu ba umba tampil sa panun i kabinasa, kabedsak nu agama, agama Islam, panun i kaawa nu agama. Na ya nanggula na nakabepat, sa menia na katawan ta i ngibuan i masgit tanu. Ngibuan i masgit a Bangsamoro nia. Ngibuan i manga madrasa nin, manga mahad nin, ngibuan i kuliah nin, college, sia sa Arabic. Endu maitu bun sia sa English mambu, aya pangagi na sekitanu. Ya bun tanu lemabit. Kena kagina ya kapegena ka kagina Islam i pembitialan tanu nia. Na antu ba ngibuan. Kanu ulian nu kinapanutung na langu-langun na nia ba, ngin gana endu nakadsabap a benal na namikal mambu su langun nu manga tau a napatindeg sa kina madrasa, kinambalay sa masgit, endaw san, ugaid na di be nilan makatindeg amaika di kena bu kanu ulian nu taufiq nu Allahu Ta'ala, ikadua na su kinapamikal manga kalukesan tanu, manga kaka tanu maninindeg. Langun tanu ba nia. Ka sa kanu tu ba mana gadong itindeg sa kasanguan na masgit, di ngged makaginawa ta edsambayang. Na langun antu ba na napagunga nin na ngin gana namba, langun na nia ba na i'lau kalimatillah i namba. Na nia be tanda sa pegkapulu su agama nu Allahu Ta'ala, tembu ka gapia su upama na kapagagama, gadakel su manga madrasa, manga masgit, endaw san manga marakiz, na tanda be namba sa ya nin mana na pakataban su agama, agama Islam. Ikatelu na napagunga nin na su kapembunu sa lekita, sa ya tabu kanggula pabagu i taran pedtandang. Ka ya ustu kanggula mapegi nia, pabagu i pedtandang. Na perembe nia ba ya sa di gumatua. Da den i pedlemu na tiuba sa kanu tu Muslim sa di pakapagagama sa mapia ka kapabagu i kanggulan nin. Tabia ku na menan da den panimuka nu kamagu ita, na langun antu ba natelenan. Sa limu nu Allahu Ta'ala endu sa nakadsabap a, muli i nakadsabap a kanu kinapaninindeg, upama na unga nu kinapaninindeg sa lekitanu manga Muru. Na ikapat na aden namba upama na kalilintad. Saya maitu. Na su langun nu Muru sa kanu pimbalangan nu upama ka nia na manga galebekan. Na apia endaw silan pebpawang, na dae udae. Apia endaw silan pedtulug silan sa city, semia silan sa manga endaw san a bpawangan na da problema. Sa su paganay na pedaka ka upama magena san sa manga dama kayu. Da mategas a pakambuat a mente na Muru sa menggi jamu di ulama, ustadz, endu sa kapia nia ba, apia nia be kagupia, kanu tu ba timpu, endu ka tig a kabulbus na ipagena ka di ka pakemesel ka. Na ulian antu ba na ngin i nanggula, ustu na napagunga nu kinapaninindeg upama ninindeg, gupia ka den, lakaw ka den, sa ngin i pegkiugan ka pedlakaw. Apia endaw ka pebpawang, alhamdulillah. Da upama na unga. Da makasimuket lu. Apia su pinakamasla a sangu na konutan kanu kapaninindeg, dug-dug ka. Langun antu ba na napagunga nu kinapaninindeg u manga pagali tanu, u manga sekitanu, sekitanu langun. Na ikalima na napagunga nin, masakamasla man be nia ba. Na kinaaden nu pedtalun a relation, atawa ka upama nu titayan, na nakapatindeg su Bangsamoro sabap kanu kinapaninindeg nin sa titayan. Antu ba titayan, atawa ka relation a nakadsumpat sa kanu manga masla a, upama na manga tau a manga Muslim sia sa dunia, tig nilan shakhsiyat Islamia. Endu su apia paganu manga dalepa, manga gubirnu nilan, na nadsumpat sa mena pedtalun a Bangsamoro nia. Aden nakadsumpat tanu sa kanilan. Apia pa ya nin kani da pun gaid ma-official, na magebun bun sa me upama na nakilala tanu sa tidtu-tidtu. Na di kena ba unga i nia ba? Ikanem, na maya bun su upama na kapedunai kanu kapedsimba sa Allahu Ta'ala. Su angun nu manga mambangan nu simba, nakanggalbek ka sa mapia. Mapia, alhamdulillah, paka upama na pakatunay nengka sa mapia. Ikapitu, na pedum bina masla benal na kinabepa na da'wah Islamiyah. Ka su paganay di ka pakanda'wah, maitu ba sa bitiala ku antu. Ka di kapakay edtalu ka sa bitiala sa Islam kanu pangasia kanu 70s. Ka apia su kapagupia, apia su manga kapadigan, kapabulbus, na peda ka pamagena ka masigkem ka. Nantu ba nakabepa su upama na da'wah Islam. Ya pan pinakamasla saya me, na madakel benal i linemudep sa Islam niya a dikena manga Muslim. Niya na bedtuan tanu sa manga balik Islam. Du be namba nakadsabap, sabap sa na unga nu kinapaninindeg nu Bangsamoro. Aden isa gay a nakapagleku Arab. Na mana ipambitiala ku nin, endu su manga kapagulama na da ged da i rispitu nin ba. Tig in sa lekanu, tig in, na da bun ged tig in i pabungan nu. Yani tidtu ka pamedta, na niyan be manga pagali tanu niyan, manga upama na manga balik Islam. Na dikena problema san nengka, alhamdulillah, mapia ka nag-Islam sian. Ugaid na ngu ku edtalui, sa tig ku tanudi ka, ka u dikena bu tig ku kinapaninindeg u sekami a manga Muru, manga Bangsamoro, san sa inged anan, na da samba upama na magedamu makaulian nan i maitu makambalik Islam. Ka yani asal tig ku na niya niya. Na asal tig ku magedamu katawan nu i aden, kami bu nakagaga. Na ya ustu na da sekanin makadtalu sa taman sa seged sa kinambitiala ku lun. Ngu ku gudasu nangguha. Ati maitu besen, maitu besen. Ka namba ba, bagumanan ku pedtalu sa lekanu. Kinatindeg nu manga madrasa, su manga masgit, endu pan san, upama kinapia, na upama na kinadaudaya, na endu upama na kinadenten, na endu upama na mapia den su kapedtunay nengka kanu simba, na tademan tanu i na ya pagampaganay nu sabap in na limu nu Allahu Ta'ala namba. Ikadua lun na pinadsabapan nu Allahu Ta'ala sa kagina aden a maninindeg, aden a ninindeg sa kanu agama a ini, pangasipu kuntra. Ka ya asal, maitu ba sa nalabit ku antu sia sa dalil sa Quran, na niya be manga taw niya a manga dikena manga Muslim, na ibeden nilan i tamuk ilan endu langun a kategel nilan pan, ukit sa kapandang nilan kanu agama, taman sa ibeden tanu nilan. Na sabap lu na su unga nu kinapaninindeg, na niya be na pagungan nin. Na niya pan i ped, ikawalu, na niya ba saguna niya. Masiken ya wangun antu be, na timbang upama na ilayn ta sa upama madalem a kailay, na nu masla ba. Upama na sakup bun a niya be, niya ba gubirnu niya a nakuwa tanu. Niya ba tig in na Bangsamoro Autonomous Region Muslim in Mindanao. Ya i maana niya ba BARMM a niya. Apia nu ba kinabedtu sa paganay a ngala nin a Bangsamoro, ha? Su ya nanan, kuana, nabedtu na su bangsa tanu. Su sekitanu Bangsamoro, nasiun na Bangsamoro, na mayu pun masiasean. Na ya ustu man na aden antu su di pakatuntay sa niya ba, pakasabut lun. Na aden antu mamba pan, na tabia bu, aden antu a mapangatakin pan. Taman sa su ped a pedtalu, aden katun sa lekitanu manga Bangsamoro me, minggalbek sa niya be, niya ba kinambitiala sa umpungan sa niya be, murtad. Na niya ba pagampaganay a papedsampayn ku kanu entain i pedtalu sa niya ba murtad a niya. Kapedtalu ba niya sa murtad sa kaped na ingatan, ka sia kanu hadis u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kanu maana nin, di ku den labiten i lafad nin. Tig in, entain tig in i taw a edtalu sa kanu kaped in, sa tig in seka murtad ka, udi na kapir ka, na anga-anga bu tig in, ka amaingka di kabenalan su kaped nengka, na makambalingan sa lekanin i kabaradusan. Su ped a para manga ulama, ya nin pidtalu na makambalingan sa lekanin i nakamurtad. Uway, su ped tig in di, su kabaradusan u bitiala nin antu na kuana, upama na u makambalingan sia sa lekanin kaugan in. Ka tidtu-tidtu i na ilay nu, ya mapia sa niya batian bi pia. Entain san a pedtalu sa lekitanu, na batian, ka apia su manga ulama, manga masla, manga international a manga ulama, na inipalinta nilan. Apia si Syekhul Islam Ibn Taimiyah, na di tig in kapakay kapembitiala sa niya be kapemurtad a niya, sabap da lun kasakapan ka. Ka ya man ustu, su taw a Muslim na ya nin kamurtad, asa kasabutan sa mapayag benal, na amaingka ini-declare nin i tig in saki pegkapir aku, ka pedtagaken ku i agama ku. Na amaingka nakineg nengka bun entu sa aden nakadsaksi lun, ha? Na maitu ba na murtad bun entu taw, na apia seka di kapakay declare nengka sa seka. Ka ya bitiala sa Islam, ya demeklara lun na upama mahkamah, upama walay na kukuman. Na ngin i kan kondon ka na taw mimurtad? Ya nengka kinataw na kagina mimbitiala sa gubirnu, mimbitiala sa kapir. Langun tanu ba niya pakambitiala tanu bun sa kapir, ka peura tanu niya sa manga mula, aden manga kapir in. Na dikena kami mimbitiala sa kapir. Amaingka ya nengka kapambitiala sa kapir i dikena nengka sekanin kalinian, dikena kalinian na pusung nengka entu i agama nin antu. Ka ya nengka pedtuntuten na kawagib nengka, apia sakanupan tamug sa 24 ka oras. Na da problema. Ka su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabi nilan sekanin, nabi tanu, na sia sa Madinah, na ya nin mga sakup a mga Yahudi. Taman sa apia su perang nin, na bagu sekanin nawapat, kinawapat nin na nakasanda sa kanu Yahudi su perang nin. Entu ba i kangun. Ugaid a ngintu su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kalinian nin i kapir? Di ta kalinian. Ugaid a kagina sia sa agama ta, na ya inisugu sa agama ta, na apia su kapir na ikalimu ta. Ugaid a di, ya inisapal sia na umengka ipambitelen ka sekanin, sa upama kalinian ka i agama nin antu, pangunutan ka sekanin, endu pedsuputan ka u kanu kapadalimut nin antu. Upama bu ka pakadtagapeda kanu ka kasugat ta ginu, pegkiugan ka sa makagintu su agama nengka, na jihad i namba, paninindeg i namba. Na nia ba makapanabun-tabun ku, suled ku, upama na pedu i kinagatu ku na batian bu pia, ka entu ba, di makamurtad i taw sa dikena mga sabap nin a tidtu-tidtu. Nia manem i pedtalun a nia nantu, mengka edtagapedan ka su kapir sa kabunu sa entain i pembunun. Umengka ya pembunun i di bun pakasugat kanu agama, na apia bun Muslim bun, umengka kabunu sa ya ka pembunu kagina nengka dikena di pakasugat kanu agama, da problema. Kagina dan mun na apia seka na mun tindeg nengka kabunun ka sa entu ba a Muslim. Jadi dikena pakaidan intu. Ka ya antu mu kadtampil sa kapir, na pembunun nengka i Muslim, adaga dikena nakasugiang. Na pembunun ka na upama na pedtampil ka sa kapir. Na ya bu sabap ka pembunun, kagina sabap sa pagagawa na kadudunia bu. Ugaid a umengka aden tindeg lu, nia ba tontembe, nia ba kapembunu ta sa kanu Muslim antu a kaped ta, na pegamung su kapir, na dikena pan kadtampil intu sa pakadtampil ta kapir antu. Pembunun ta intu kagina aden ipedtindeg ta, pegamung i kapir antu kagina masingin kun ta nin bun kadan ta ki mama a Muslim. Kamamunu sa da ukit nin, di ustu, apia su kapir, dikena. Na nia ba, ya importante sia paganay, na ya ku kapedtalu sa nia, na ya ngun na nia ba, bakana nia kapaninindeg na ibpianan mile kagina simba sa Allahu Taala. Simba sa Allahu Taala i nia. Na di kapakay, dikena nia i ya penggu sia pedagasai. Ka ya sia kuana, ilay na panun i katidtu nin sa tidtu-tidtu. Panun i katidtu nin sa mapia ka endu di ta malugi sa hadapan nu Allahu Taala. Na ya mapia sia na idsan ka sa sunteni intu sa benal-benal, katuntay sa maya masa a kinasabut. Ka entu ba pembalingan ka ya mapia sia tanu bata maten. Ka upama na mauma bu nia, kambitiala tanu i kapupus tanu sa nia tanu, taman sa kambitiala tanu sa kapianan a nauma tanu a nia, nia den ba i kinagubirnu, nia BARMM a nia, taman sa mauma tanu ngin i kapianan sa akhirat, ngin i kapianan sa akhirat. Ya pan masa ulian na benal na ya ku mambitiala sa ngintu su Bangsamoro su kanu kinauma nin sa nia ba nasampay na ngintu pengjihad pon, question. Na jawaban tanu sa mapia u ngintu pengjihad pon, kagina aden sa mga taw pedtalu sa di den aku pengjihad. Na mbitialan tanu sa dalil. Aden dalil nin sa Quran, aden dalil nin sa hadis, aden dalil nin sa kanu kadtalu nu mga ulama u ngintu paninindeg pon atawa ka dili. Na entu ba na pembalinganan ku ka nauma sa maya i uras a nia, entu ba, ya ku makapangusiat kanu mga ali ku. Apia pan entain i pamakikineg bu, ka endu nin bun makineg. Peguasa dari san sa Quran, tig nin, innal munafiqina, taman sa kanu ulian nu ayatan, ya ayyuhalladzina man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'tillahu biqaumin, namba i ped a mga dalil nin, endu aden pan ped a ipendalil nin, sa ya nin ipendalil na kagina midtampil den sa kapir kun. Na umengka pedtagapeda ka sa kapir, di masud sa saguna a timpu ka apia mga da pan i mga masla. Na pebakat sa upama na kapir, yani kapebakat kagina aden san maslaha. Ya pedtalun a maslaha a pakagkapia kanu agama. Di kapakay i di ka mabakat sa kapegan imbu. Weh, ngintu, entu ba taw a Muslim, da ya paban intu kalinian nin i agama na panti kapir antu, na maya gemben tu pegkukuman sa anday kineg kun sa pedtagapeda tig nengka kalinian nin i agama nin? Di maya i pegkukuman. Na nia ba, di nia pamagisu nabitiala ka, ba edtalu nia sa maya, murtad ka, kapir ka, ka u din makasugat sia pembalingan sa leka. Na ya problema umengka matay ka, di ka makataubat. Na saki upama na namba bu, tig u mga matua, mangeni-ngeni tanu sa Allahu Taala sa makapaihas tanu sia kanu gay bakan tanu, endu milay tanu bu pia su uyag-uyag, upama na penggulan tanu. Ya den sabenal na nia ba pembalinganan ku, kinambitiala na umpungan nia, na iur paganay-paganay nia sa kasuguan ni ustadz, su matua, a lukes tanu, taman sa kinugubun su kinapanda sa kanu kal trezin. Ati nia ba kapembitiala, ati nia ba kapia nin na makambitiala tanu. Taman sa i ginawa ba nin pan su pedtalu, samaya den pedtalu, tig nin sa ipembitiala ku entain i pegakat. Wat ulian antu magakat, ya pan tig nin tinumui pegakat. Ka endu man sa kadunia a nia, upama na kena sa lekitanu i dupang, di sa lekitanu i dupang. Kiug nin i nia kinambitiala nia, na kagina ka maytu. Na mangeni-ngeni tanu sa Allahu Taala sa taupikan tanu nin, madakel pan a mga malabit ku sia kapianan a nia ba nauma tanu a nia. Endu entu ba sia kanu unan nin, na mbitialan ku ngintu paninindeg pon su sekitanu a nia ba MI a nia. Insya Allahu Taala, shukur tanu sa Allahu Taala sa kanu nia kinaenggay nin sa lekitanu sa uras, endu last a pedshukuran ku su mga suled ku sa Cairo, mana kani Sheikh Muhammad Abdul Wahab Kawilan, taman kanu mga tagapeda nin. Sia tanu bu taman. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.